Ваъзабыз, Аллагь буюрса, Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам гьадислеринден болажакъ. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزاة. إلى آخر الحديث الذي رواه البخاري. Бу Сагьигьул Бухариде бар биз эсгереген гьадис. Абу Муса ал-Ашъари деген асгьаба хабарлай. Пайхаммар булан алайгьиссалату вассалам биз къазаватгъа чыкъдыкъ дей. Алты адам бар эдик дей, бир тюеге минеген. Къазаватда кёп адам болгъан, асгьабалар бары да болгъан. Тек тюелери аз саялы, гьар алты адам гезик булан бир тюеге минип, шолай къоллай болгъан. Баягъы узакъ ёл, даим юрюш кёп. Шо себепден бизин аякъларыбыз ярылды, тешилди дей Абу Муса. Мени аякъларым ярылып, гьатта бармакъларымдагъы тырнакълар барысы да тюшдю дей. Кёп юрюй туруп, шонда тюшген бир къумач гесеклер болса, шоларны алып, аякъларыбызны байлай эдик дей. Бираз шондан енгиллик болсун деп. Къарагъанда, булай гийме, мачийлер бары да халкъныки болмагъан буса ярай, шолай къыйынлыкъ да болгъан. Гёресиз, къардашлар, нечик асгьабалар Аллагь ёлунда къыйынлыкъны гётерген адамлар, динни етишдирмек учун. О саялгъа даим дуаларыбызда къошуп турмагъа тарыкъбыз оларны. Радияллагьу ангьум. Аллагьу Таала оьр даражалар берсин, я Аллагь, оьзлеге. Шо къазаватгъа Затур Рикъаъ дейген ат берилди дей Абу Муса. Затур Рикъаъ деп айтылына, ай, оьзюнде шо къумач гесеклер болгъан деп, шолай ат тагъылып къалды дей. Кёп асгьабалар шолай къумачларны, къумач гесеклерни къоллап, аякъларын байлагъан саялы, шолай ат тагъылып да къалды дей. Муну Абу Муса радияллагьу ангьу хабарлагъан. Шулай болгъан эди деп, башгъа адамлагъа, оьзюнден сонг гелген адамлагъа айтгъан. Сонг Абу Бурда дейген бу Абу Мусаны уланы болгъан. Бу Абу Бурда айта, ондан сонг Абу Муса гьёкюндю дей. Сонг айтады дей: «Я, не этедим мен шону айтып адамлагъа? Негер хабарладым?» — деп гьёкюндю дей шо айтгъан хабарына. Гьёкюнмагъыны себебин де эсгере. Бир оьзю этген яхшы амалны бир ачыкъ этип сама къоймадыммы адамлагъа? Ай, ачыкъ этсем, шо Аллагь учунлукъ юрекден тайып, бир гёземаллыкъ гелип юрекге, шолай болуп къалармукен деп, шондан къоркъгъан Абу Муса. Къарагъыз, къардашлар, сыйлы асгьаба, Пайхаммар булан алайгьиссалату вассалам къазаватда болгъан. Башгъа янгыз оьзю болмагъан, дагъы да хыйлы асгьабалар болгъан. Сонг да бу хабар янгыз бу Абу Мусагъа байлавлу тюгюл чю, хыйлы халкъ бар. Пайхаммарыбыз бар онда, алайгьиссалату вассалам. Олар Пайхаммарны ёлун баян этемен, Пайхаммарда, асгьабаларда гёрген къыйынлыкъларны айтаман деп, бир оьзюгъар кёп бир узрулар тавуп болады Абу Муса. Гьатта айтып къойсам да, башгъа мунда бир де магъа къыйналма зат ёкъ. Мени негетим таза деп, оьзюгъар кёп узрулар тавуп болады. Шолай дур да дурдур, шек де ёкъдур, иншааллагь, ону негети таза болгъан. Тек къарагъыз, нечик къоркъув бар, этилинген яхшы амал пуч болуп къалар деп. Гьали адамлагъа айтып, шондан сонг гьазир гьёкюнюп де къалгъан. Гьали биз не пайда алмагъа тарыкъбыз? Шундан биз англамагъа тарыкъбыз, къардашлар, этилеген яхшы амалны болгъан чагъы адам айры къойса, яшырса, шо Аллагь учунлукъгъа инг де уллу себеплердендир. Гьали ачыкъ этип къойса, Аллагь учун болмай деп де англамагъыз. Бир-бир ерлерде алимлер эсгере, бир маслагьат бар буса, мисал учун, сен бир ачыкъ яхшы амал этип, сени гёрюп башгъа адамлар, сени уьлгю этип тута буса, олар да шолай амаллар этмеге башлай буса, мисал учун айтаман, шо ерде ачыкъдан этмек гьатта артыкъ да дюр. Гьали ачыкъ этсе, бир де Аллагь учун болмай деп айтма ярамай. Неге тюгюл, биз юреклерни билмейбиз. Тек биз шексиз кюйде айтып болабыз, тазалыкъны излеген сонг адам, юрекде къоркъув болгъан сонг, болгъан чагъы шо амалны яшырса яхшы. Огъар гёре бу салафус салихин, алда гетген, яхшыгъа аты чыкъгъан уллу алимлер, валилер шо кепде этеген яхшы амалын яшыртып, адамлагъа билдиртмей гетген. Зайнул Абидин деп эшитгенсиздир бу. Гьусейин, бизин бийибиз Гьусейин алейгьиссаламны уланы. Зайнул Абидин, Али болгъан дагъы муну аты. Оьзю Мадинада яшай болгъан бу. Бу дюньядан гетген сонг этеген яхшы амалы ачыкъ болгъан муну. Кёп садагъа этеген адам болгъан. Айрокъда пакъыр адамланы билип, етим къалгъан яшланы билип дейгенлей, шолагъа даим ун ташып, алып барып, ашлыкъны етишдирип, шонумлан доланагъан адам болгъан. Муну гече эте болгъан бу, бирев де гёрмейген заманда, янгыз оьзю. О саялгъа бирев де билмей болгъан. Гьатта бир-бир алимлер эсгере, къарагъанда бираз эркинлиги болгъандыр дагъы муну. Адамлар, бир-бир адамлар оьзюню байлыгъына гёре, эркинлигине гёре тийишли кюйде малны харжламай, бираз къызгъана бугъай деп, гьатта бир-бир адамлар сёйлей болгъан. Сонг дюньядан гетген сонг о ачыкъ болгъан эки себеп булан. Ону жувгъан адамлар бу аркъаларындагъы бу гьызланы гёрген. Шончакъы узакъ заман бу ашлыкъны ташый туруп къапланы, баягъы авур бола болгъан чы, шу гьыз-гьыз болуп аркъаларында асарлары къалгъан. Шондан да билген. Сонг буса бу дюньядан гетген сонг кёп адамлар Мадинада баягъы оьзлерден аварасыз, шо ашлыгъы гелип, оьзлеге кёмек болуп турагъан адамлар, бирден шо иш токътап къалды. Я неге токътады экен деп, шо ола Зайнул Абидин гечинген, шо болгъан экен деп, шондан билген. Шончакъы заманны узагъында, шо гече бирев де гёрмейген заманда шо малын харжлап, садагъа эте болгъан, тек бир адамгъа да ону билдиртмеген. Муна гьана шулай амалы болмагъа тарыкъ. Гьали яхшы амалны кёбюсю гьалда адам бираз яшырып этмеге тарыкъ. Ондан къайры да бир айрыча хас яхшы амалы болса, къыямат гюн Аллагьу Таала гечмакъгъа уллу себеплер. Хабиа дей шогъар. Гьали къайсыбызныки де, Аллагьу Таала гечсин бизден, яман амалыбыз бардыр. Адамлар гёрмейген, адамлар билмейген, биз юрютеген. Гьали шо кепде яман амаллары болагъан йимик адамны, айрыча бирев де билмейген яхшы амалы да болмагъа тийишли бола. Шо кёбюсю гьалда яшыртын этип, биревге де билдиртмей, шону гьайын этмеге тарыкъ. Сонг да, къардашлар, гьали шу яхшы амалны Аллагь учун этип, шо ёлгъа бакъгъан адам бара-бара туруп, валлагьи, адамлагъа ачыкъ этмек чи къайдан сюйсюн амалын. Гьатта адамлар билип къойса да, яхшы кюйде булай къыйналагъан даражагъа етише, инжинмеге башлай. Огъар гёре де булай салафус салигьинлерден, яхшы адамлардан гелген кёп хабарлар бар. Шолай оьзю этеген амалны билген заманда нечакъы къыйналып, шогъар инжинген, шо даражагъа чыгъа адам. Неге тюгюл, о адамлар биле, этилеген амал Аллагь учун этилинмеген сонг, ондан пайда ёкъ. Аллагьу Таала ону къабул этмей. Аллагьу Таала булан бирче башгъа адамланы ортакъ этсенг сен, о этилинген амалынгны сени гючю болмажакъ. Аллагь учун этген сонг, биргине бир биз Аллагьны разилигине къарамагъа тарыкъбыз. О саялгъа шундан таба биз англайбыз, негер кёбюсю гьалда адамлар зайыплыкъ этип, мисал учун, бираз шо адам башгъа адамланы гьайын кёп этип къоймагъа бола. Имам Гъазали айтагъан кюйде, шону себеби таъзимул халкъ дей. Шо адамланы сен уллу гёресен, шоланы гьайын кёп этмеге башлайсан. Ону гьана юрекде шо яман маъна болса, шо себеп бола, шо адамлар ошатагъан ишлени этмеге къарап, шолар сени макътар йимик сёзлер айтып, ишлер этип, шоланы гьайын этмеге башлап къоясан. Шо адамланы уллулугъу юрегингде болса сени. Муна гьана шундан тазаланмагъа тарыкъ. Бар да халкъгъа эдепли болмагъа тарыкъ, гьюрмет этмеге тарыкъ. Биз бусурманларбыз, бусурман адамны арив къылыгъы болмагъа тарыкъ. Тек шону булан битмеге тарыкъ. Аллагьгъа этилеген ибадат бу адамлагъа бир де ону байлаву ёкъ. Муна шу ерни англамагъа тарыкъ муъмин адам. Сонг да шугъар гёре, къардашлар, бир эки дарманны эсгермеге ярай. Неге тюгюл, бу бир, гьали биз муну арив сёзлер булан айтсакъ да, иш тюшген заманда бираз къыйын болуп къала. Биринчилей, къардашлар, гьали шу нечик шу яман къылыкъдан тазаланмагъа тарыкъ, шугъар бир эки себеп эсгерейик. Биринчи себеп, гьали шо сен оьзлени гьайын этеген адамлар, шолар саялы сен, шолар сени макътасын учун, сёгюп къоймасын учун, шоланы гёзюнде арив гёрюнмек учун, шону сен этеген, билмеге тарыкъсан, шо тийишли тюгюл. Это того не стоит деп бола, русча айтгъан заманда. Адамлар бугюн сагъа рази, бираз сен оьзлер ошатмайгъан затны айтсанг, этсенг, тангала сагъа олар ачувланып, алышынып къала. Бир токъташмагъы ёкъ оланы. Ай, шолар саялы инжинип, не билейим, гьатта ибадатында шо адамланы гьайын этер чагъы себеп ёкъ, къардашлар. Адам оьлген сонг, гёресиз чи, тазиятларда гёрмегенмисиз? Гьатта экинчи гюн деп айтмай къояйым, шо биринчи гюнден берли шо кюлев, масхара башлана, битди, эки-уьч гюн гетгенде бары да халкъ сени унутду, битдинг, гетдинг, онда къабурунгда янгыз къалдынг сен. Шонча сен гьайын этген адамлар сени аз замангъа, валлагьи, эки гюнден унута сени. Яни шолай, шу затны да англай туруп, шончагъы гьайын этме тарыкъмы дагъы? Озокъда, тарыкъ тюгюл. Муна гьана бу биринчи себеп, биринчи дарман. Экинчилей, къардашлар, бу гетген ваъзаларда да кёп эсгердик муну. Адам гьар заман эсинде къоймагъа тарыкъ, дюнья тайып битип къалагъан зат экенни. Дюньяны оьмюрю къысгъа. Гьали гьатта сагъа вакъти берилип, йыллар берилип, шончагъы сен адамланы гьайын этип, шолар сени макътасын учун, шону къайгъысында болсанг да, ахырда оьлгендокъ къайтара бар зат битип къала. Ай, дюньягъа даим шо гёзден къара. Муна бугюн, тангала битеген зат. Шолай болгъан сонг, шончагъы адам яхшы амалны Аллагь учун къазанып болагъанны орнуна, шо адамланы гьайын этмес деп, муна гьана шу пикру булан даим сен оьзюнг оьзюнге кёмек этмеге боласан. Гьали бир-эки гюн де болмай, къардашлар, шу алдагъы бу Сирияны президентини къардашы бар эди, Рифат деген адам. О бир 80-нчи йыллар, онда бир къалмагъарлар болуп, адамлар гётерилген заманда, о хыйлы халкъны къыргъан деп айта. Айрокъда о Сирияда яшайгъанлар барысы да биле йимик айта шону. Минглер булан адамлар оьлтюрген шо деп, шолай аты чыкъгъан адам шо Рифат. Гьали эки гюн бола шо оьлгени Францияда. 80 нече йыллар болады. Муна къарагъыз, къардашлар, адам яшавун оьтгерди, сюйген кюйде, сюйген зулмуларын да этди. Муна гьана бу сагьат, бугюн барып къабургъа ятгъан, ону гьалын Аллагьу Таала билсин. Гьали шо адамгъа эгер де бирев айтса: «Валлагь, янгыдан дюньягъа къайтып, шу лап пакъыр адам йимик яшама рази эдингми?» — десе, валлагьил азим, шо адам рази болар эди. Бирт де магъа шо гьакимлик де тарыкъ тюгюл эди, адамлар булангъы иш де тарыкъ тюгюл эди деп, бар затны къоймагъа рази, тек рази болгъан булан гьали имканлыгъы ёкъ. Имканлыгъы бар заманда бу маъналардан адам хантав эди. Муна гьана адамны лап да уллу балагьы, гьали оьзю дюньягъа чыгъып, шу къысгъа оьмюрюнде оьзюню танымай къала адам. Оьзю дюньягъа негер чыкъгъанны шону билмейли, тарыкъсыз, оьзюгер тарыкъ тюгюл зат булан машгъул бола, тийишсиз ишлеге гирише туруп, шолай оьмюрю битип къала. Башындан башлап адам оьзю ким экенни де билмей, не учун чыкъгъанын да билмей, англамай къала. Шолай къайдагъы тарыкъсыз затлагъа къуллукъ эте туруп, шо берилинген шо оьмюр, багьалы оьмюрню шолай негьакъ харжлап къоя. Сонг буса аз замангъа бар зат битди. Дагъы бирт де ахыры ёкъ ахырат. 100 йыл тюгюл, 1000 йыл тюгюл, миллиард йыл тюгюл, ахыры ёкъ. Уллу, валлагьи, къардашлар, гьали аз-маз затлар тюгюл, гьали шу уллу маъналар. О саялгъа шу дюньяны къысгъа оьмюрюн англайгъан адам: «Валлагь, магъа палан адам гьали арив гёз булан къаражакъ, мени палан адам макътажакъ, не билейим мен, биревлер мени, юртдагъылар, валлагь, булай этди деп, мени атым чыгъажакъ», — деп, шолай гьакъылы бар адам шолай пикрулагъа гёре къуллукъ этип къоймас. Мен муну айтагъаным, къардашлар, айрокъда биз гьалиги вакътиде шу телефонлардан даим этилеген яхшы ишлер телефонлагъа салына, этилеген яхшы адамлар телефонлардан сёйлене. Бир адам шо затгъа уьйренип къалып, контрольну тас этип къоя. Телефонларын да къолламай болмас. О гьалиги заманны бир балагьы, оланы къойма тарыкъ деп айтмайман. Тек айыр, ибадатгъа гёре сакъ бол. Телефон булангъы ишни сени ибадатынга байлап, воре, шо затдан сакъ бол. Умрагъа, гьажгъа баргъанда, ибадат этеген ерде шо телефонну къоллап, суратларынгны чыгъарып, шолай яймакъдан, яхшы амал этегенде, садагъа этегенде шо телефонну къоллап, муна гьана шу затдан бираз адам сакъ болмаса, валлагьи, контрольдан чыгъа. Контрольдан чыкъса, гьатта шо терс эте буса да, шону гьатта билмей де къала. Я гьалиги заман олай болмаса ярамай, гьалиги заман гёрмесе ярамай, гьалиги заман яймаса ярамай деп, шо кепде шо пикругъа къуллукъ этеген болуп къала. Олай тюгюл, къардашлар. Алдагъы яхшы адамланы ёлу шолай тюгюл. Нечакъы бола бусанг, этеген яхшы амалынгны яшыр, гёрсетме, иншааллагь, тазалыкъгъа инг де уллу себепдир. Бир-бир ерлерде гёрсетме тарыкъ болгъан заманда, о айрыча бир ону маслагьаты бар. Ону да кёбюсю гьалда булай билеген алимлеге сорап, мушавара этип этсе, шо заман хата болмас. Муна гьана шулай тазалыкъгъа къаст этейик. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин. Шу къарагъанда шу бир гьадис булан къоюп да къояйыкъ, бираз узакъ болуп къалды. Тек эшитген насигьат булан бир аз сама пайдаланмагъа бажарсакъ, шо да бизге, къардашлар, бютюнлюк эте. Аллагьу Таала насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.